Qo yole kyi'j sk'ob'il, kawb'il te K'ulb'il Yol twitz Paxil toj ab'q'i 2024. Ja'lo nqo yolin kyi'j kyoklen ex aq'untl nb'ant kyu'n qxjalil tz'ib'in kyb'i. Toj tq'ijlal sk'ob'il kye k'loj xjal iqil taq'un K'ulb'il Yol te ttanama toj ab'q'i 2024-2028, tza'n in tq'uma'n tkawb'il K'ulb'il Yol twitz Paxil, aqe' qxjalil tz'ib'in kyb'i toj K'ulb'il Yol ate'qe kyoklen ex kyaq'un lu: Tu'n kysk'on ex tu'n kyok toj sk'ob'il te iqil taq'un K'ulb'il Yol, o'kx qa nb'ant kyu'jin ex kytz'ib'in qyol, ex qa kukx nchi ten toj junjun chemb'il tuk'il K'ulb'il Yol ex qa mataq b'ant jun ab'q'i tz'ib'in kyb'i tuk'il K'ulb'il Yol. Ex il ti'j tu'n tten kyu'j b'a'n tumil tuk'il txu ka'yb'il aq'unb'il pwaq twitz tnam. Kukx nchi ka'yin ti'j junjun aq'untl ex xim lajun tu'n K'ulb'il Yol. Toj tq'ob'a ata K'ulb'il Yol twitz Paxil. Aya njaw sk'onte ex aya njaw jyonte.